Rabu 23 Juli 2025, panorang, jam 17 WIB sampai selesai, ianan ruang sekolah minggu lantai sada GKPS Cililitan. Ase hubani nasiam haganupan inang ase roh bani PA na iadongkon bani ari Rabu tanggal 23 Juli. Na paduahon, PA gabungan minggu kelima. Sihol iadongkon do PA gabungan minggu kelima untuk bulan Juli, ai ma bani ari, tanggal, hari Sabtu 26 Juli 2025, tempat, lantai 4 GKPS Cililitan, ipukah mulai pukul 9 WIB sampai salosei. Pembicara Pendeta Agnes Sidauruk. Seksi Kategorial Namaposo, na parlobei. Latihan kor gabungan Namaposo GKPS Cililitan. Dalam rangka persiapan Pesta Dana Namaposo GKPS Cililitan, ihimbau kepada seluruh Namaposo untuk mengikuti latihan kor gabungan pada hari, tanggal, 16 WIB hari Sabtu, dan jam 12 WIB di hari Minggu. Dihimbau kepada seluruh Namaposo untuk ikut serta dalam latihan ini. Na paduahon, Pesta Dana Namaposo GKPS Cililitan. Dalam rangka pencarian dana Minggu Namaposo GKPS Cililitan, akan diadakan kegiatan donor darah Rumah Sakit Polri PMI sebagai rangkaian pra Pesta Dana Namaposo, akan dilaksanakan pada hari Sabtu 2 Agustus 2025, waktu jam 9 WIB sampai selesai, tempat GKPS Cililitan, lantai sada. Na patoluhon, bani Namaposo. Partonggoan Namaposo GKPS Resort Cililitan. Akan diadakan partonggoan Namaposo GKPS Resort Cililitan pada hari, tanggal, Minggu 20 Juli 2025, waktu 13.30, atap pe kumpul di BKN, tempat, GKPS Cipayung. Akan diadakan olahraga bersama serta ibadah partonggoan. Hubani nasiam pemuda, pemudi na adong Cililitan on, ase riap ma nasiam mangihuti kegiatan on. Na paopathon, hubani Namaposo, anggota baru Namaposo GKPS Cililitan. Kepada pemuda-pemudi yang belum mendaftarkan diri sebagai jemaat GKPS Cililitan, agar segera mendaftarkan dirinya melalui sekretaris jemaat atau menghubungi kontak sekretaris Namaposo, Melpa Turnip. Bagi pemuda-pemudi yang belum memenuhi kewajiban iuran bulanan 10.000 per bulan, agar segera membayarkan melalui bendahara GKPS atas nama Vika Silitonga. Seksi Sekolah Minggu. Untuk membantu anak sekolah minggu dalam mengembangkan karakter dan pengenalan akan Tuhan Yesus serta teman-temannya, anak sekolah minggu dari jemaat lain se-Resort Cililitan. Pengurus Sekolah Minggu Resort Cililitan akan mengadakan kegiatan Sabtu Ceria yang rencananya akan diadakan dengan detail sebagai berikut. Hari, tanggal, Sabtu 26 Juli 2025, tempat, lobi gedung AB UKI, waktu jam 8.30 sampai selesai. Tema, Yesus Sahabat Terbaikku. Pembicara, Pendeta Rudiaman Saragi, STh, MA. Peserta, seluruh anak sekolah minggu Resort Cililitan, kelas batita dan kelas kecil. Partonggoan sektor. Sektor sada. Tuan rumah, keluarga EA Silalahi, alamat, Jalan AMD 12, nomor 51, RT 4/2, Kelurahan Makassar. Sektor 2, na manjabui atap pe tuan rumah, keluarga Inang Ani boru Sijabat, alamat, Jalan Cipinang Muara 3, RT 13, RW 08, Jatinegara, Jakarta Timur. Sektor 3, na manjabui, pemuda Mike boru Simbayak, alamat ni, Jalan Pintu Air 3, RT 001, RW 04, nomor 18, Cipinang Melayu, Kecamatan Makassar, Jakarta Timur. Sektor 4, tuan rumah, keluarga Sintua Riasman Damanik boru Saragi, ibahen i Riverside Bukit Golf, Cibubur. Sektor 5, tuan rumah, keluarga Bapa Dapot Sinaga boru Purba, ibahen i GKPS Cililitan lantai sada. Sektor 6, na manjabui keluarga Rinaldi JD Purba boru Simarmata, alamat Jalan Kerja Bakti Pinut Residen, Blok B, nomor 6, Jakarta Timur. Bani na martugas bani partonggoan boi itorih hita i bani tingting. Rekening GKPS Cililitan. Hubani hita kuria ni Tuhanta na sihol mambere bagal ni uhur bani kuria atap pe seksi-seksi, termasuk bagal ni uhur sanggah pesta-pesta, pembangunan, diakonia, ase boi ma isor hita hubani rekening GKPS Cililitan, bukti transfer i-WA hubani bendahara kuriatta, Sintua Rinaldi Purba. Ai ma tingting sipamasaon pakon na masa, ase martonggo ma hita. Tarima kasih Bapa, ipaondos uhur nami hu lobei-lobei-Mu bani haganupan idop ni uhur-Mu na ijalo hanami. Bani panorang on Tuhan, domma mandoding hanami mamuji pakon pasangap goranmu. Jalo ham ma pujian nami in. Bani pardalanan ni goluh nami Tuhan, pitah holong ni uhurmu pakon idop ni uhurmu do na iajamhon hanami. Sonin laur ni saminggu on Tuhan, bani panorang on, ipasompat idop ni uhurmu dope hanami, kuriamu na adong i GKPS Cililitan on, mangadahon kebaktian nami. Martonggo hanami Tuhan bani kegiatan pakon program ni na ibahen jemaat age resort. Bage do Tuhan kegiatan na sihol dalankonon nami. Alai nai Tuhan martonggo hanami, bere ham haganupan Tuhan na mampardomuan hujin, uhur na ringgas, ase boi Tuhan program in idalankon hanami, ihorjahon hanami ibagas malas ni uhur. Age orang tua nami Tuhan na lansia, ibani hatuaon ni sidea Tuhan, moruh do gogoh, tapi martonggo mangelek hanami hu lobei-lobeimu, ase hasomani ham orang tua nami on, bere ham malas ni uhur ibani hatuaon ni sidea. Age inang naomi pe Tuhan, na pagodang-godangkon niombah bani kesendirian ni sidea, urupi ham, bere ham pasu-pasumu Tuhan. Martonggo do homa hanami hubani niombah nami na marsikola, ase bani parsikola ni sidea Tuhan, ham ma na mangajari, ham ma na manogu-nogu sidea. Tarlobih hubani niombah ni kuriamu na dao humbani orang tua, ase haganupan Tuhan parsikolaan ni sidea, perkuliahan ni sidea, boi jore ibagas waktuni. Dao do Tuhan sidea humbani orang tua, tapi porsaya do hanami Tuhan ibani holongmu, rahut ham do hanami. Age pemuda-pemudi nami Tuhan, na bani parsikolaan ni, na mencari horja, mencari pasangan hidup, Tuhan, mangelek hanami hu lobei-lobeimu. Bani setiap kegiatan ni pemuda nami on, bastu ma ham. Tarlobih Tuhan, na laho persiapan sidea, pengadaan dana, ase bere ham tongtong Tuhan semangat. Tarlobih humbani pengurus, ase tongtong Tuhan marsada ni uhur sidea pasautkon in. Martonggo do homa hanami hubani lingkungan gereja nami on. Tarima kasih Tuhan, bani dame na humbamu, iboan hanami homa sidea ibagas tonggo nami, na i lingkungan na gereja nami on pe hasomani ham sidea. Perekonomian nami Tuhan, bage do kegiatan nami, bage do horja nami Tuhan, hitemu ma in mambere pasu-pasu hubennami. Ase adong Tuhan bohal nami mandalani ari-ari ni goluh nami. Age PHMJ nami pe iboan hanami bagas tonggo nami. Bere ham tongtong sidea kesehatan terlebih pangajar nami Tuhan. Ase tongtong marsada ni uhur sidea na laho manguluhon GKPS Cililitan on. Iboan hanami homa ibagas tonggo nami, negara pakon pemimpin nami Tuhan. Ase ham tongtong na tondok ibani pemimpin negara nami on. Atap aha pe ibuat sidea Tuhan keputusan, domu humbani kesejahteraan ni masyarakat ma in. Martonggo do homa hanami hubani pendeta nami, pendeta Dedi Tuhan. Tongkin nai laho mamboanhon firmanmu, bere ham tongtong kesehatan hubani. Age keluarga pe Tuhan. Terlebih hanami jemaatmu na sihol manangihon in. Ase tongtong ibuka hanami uhur pakon pikiran nami laho manjalahon in. Bapa, buei dope sihol pangindo nami bani pardalanan ni goluh nami on. Tapi porsaya do hanami Tuhan, idop ni uhurmu sungkup do mangkasomani hanami. Halani ham do sumber ni in haganupan, na porlu bani pardalanan ni goluh nami, domma ijalo hanami. Papansing ham hadiron nami Bapa, tarpuji ma ham bani pardalanan ni goluh nami. Amen. Paubah ham uhurmu Bapa, porsaya sirahanan. Paubah uhurmu Inang, ase dihut hita maluah. Paubah hita ma uhurta, sombah hita ma Tuhanta. Paima tangar hita ambilan, mandoding hita Haleluya nomor 300, bait sada, dua pakon bait tolu, bait na parlobei idodingkon holi haganupan daboru, bait na paduahon idodingkon haganupan dalahi, bait patoluhon riap hita mandodingkon. Naibata na mangatasi haganupan hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Inang bapa, na maposo, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta. Hata ni Tuhanta banta bani minggu sadari on, tarsurat ma i hata ni Tuhan, tarsurat humbani Lukas bindu 10 ayat 38 das hubani ayat 42. Lukas bindu 10 ayat 38 das hubani ayat 42. Diar ma haganupan hita mamparibagaskon hata ni Tuhanta, sonon ma isobut. Si Marta pakon si Maria. Sanggah na mardalani sidea, masuk ma Jesus hu bagas sada huta, anjaha adong ma ijai sada naboru na margoran si Marta, na manjalosi hu rumahni. Ia anggini na margoran si Maria, hundul-hundul do i lobei ni Tuhan in manangihon hatani. Tapi anggo si Marta, hose tumang do marugas. Jadi ipadohor ma bani Jesus anjaha nini ma: Tuhan, ai lang ididah Ham na ipaturut anggingkin do sahalak ahu marugasi? Hatahon Ham ma ia mangurupi ahu. Jadi nini Tuhan in ma mambalosisi: Marta, Marta, buei do isarihon, anjaha isusahkon uhurmu. Sada do na porlu. Ipilih si Maria do rupei ni sidearan, seng sibuaton ai humbani. Ai ma dasni. Horas hubanta haganupan. Syalom. Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Topik mingguanta sadari on manuratkon mamilih bagian na tang sidearan. Dalam bahasa Indonesia disebutkan memilih bagian yang terbaik. Apakah mudah memilih yang terbaik? Urah do. Anggo memilih na lang madear, urah. Na ija do urahan ai, bapa inang? Dos do ai. Hari ini kita menerima topikta, bagaimana supaya haganupan hita bani panorang on mamilih bagian na tang sidearan. Baru puho hita, bapa inang, kita pasti sudah diperhadapkan dengan pilihan. Anggo inang ai baru puho, mintor aha ma silompaon? Oh, sorry. Sadari on. Baru puho tumang, apa yang mau dimasak hari ini? Artinya setiap saat kita diperhadapkan dengan yang namanya pilihan. Tapi bani panorang on isobut sonaha hita sai boi mamilih na tang sidearan. Anggo bani panorang on, lang taboto, dalam detik adong do na lahir? Dalam detik ini adong do na lahir, bapa inang? Atap adong kabar barita humbanta? Sebaliknya, adong do ma dalam beberapa detik ai dong na marujung ngolu. Dalam satu detik, bapa inang, ada banyak orang mengunggah di media sosial, media, ganupan boi. Artinya dalam satu detik itu sebenarnya sepele hita mangidah, tapi ada banyak harapan walaupun dalam satu detik. Na ija ma ai, bapa inang, detik ini juga ketika kita memilih bagian na tang sidearan bani ngoluta, maka kita akan menemukan apa yang sudah Tuhan persiapkan bagi kita. Alai anggo salah mamilih, salah mardahan tumang, siang boi ma gabe partinggilan. Mase on nangkin imasak ham na on, lang marosa on. Salah pangkas, salah pangkas mendingan, paimaon 4 bulan. Anggo salah pangkas kan? Salah pilih jodoh dong. Manosal seumur hidup. Ai lang tarkahua be, melok ko ti jon nini kan. Salah pilih juru selamat, bahaya kan? Nah, halani ai hita haganupan, minggu na salpu pe hita do ma ipaingat untuk memilih, karena dong do minggu na salpu ai bani 5 Musa 30 manuratkon ada dua pilihan. Kehidupan atau, ai do bilangan ari minggu ai kan? Anggo isungkun hita, yang mana kita pilih? Lang pala payah memilih, ada pasti ke kehidupan, karena satu sambor sada. Masalah ni sonari sama-sama jenges. Lang huboto na maposo sonari on mase dokah-dokah tu, lang huboto tak na dong do dua. Dong dua na terbaik. Karena memilih yang terbaik dari yang terbaik kan itu sulit. Tapi anggo memilih nongkonai kehidupan atau kematian tidak sulit kita. Pasti kita akan pilih kehidupan. Tapi sonai pe bapa inang, ketika kita tidak mudah untuk memilih na ija pe, tapi terbukti do anggo isuguhkon hubanta ai semua orang pasti pilih kehidupan. Tapi yang sulit adalah mempertahankan apa yang sudah kita pilih. Anggo kehidupan do na ipilih kita, pasti kita akan memperlihatkan gaya hidup kita juga merujuk kepada orang-orang yang sudah dihidupkan. Nah, halani ai ipondos hubatta dong dua respon humbani Marta pakon Maria ketika Yesus bersama-sama dengan mereka. On do na sihol idah hita holi yang mana harus kita pilih atau na marlajar sonaha do hita. Na parlobe, kisah on kan sanggah na markunjung Yesus hu huta Betania, roh masuk ma ia hu rumah ni si Marta. Jadi dungkon sidas Yesus i rumah ai, taridah ma ijon respon dari Marta, mintor hosei do ia laho mangkobaskon haganup na porlu bani rumah ai. Bujur do inang on? Mintor repot do ia, mintor repot do ia. Dalam budaya Simalungun, anggo mandarami parumaen pasti na sisonon ma. Atap budaya Toba ai. Anggo mintor laho hita hu rumah ni, atap ise pe ai adong ijai anak boru, mintor laho hu dapur, ibaen teh, ibaen mintor sonai. Eh, sonon ma nami parumaenku nini kan. Anggo parumaen sonari naha do, Opung? Nai do tong. Mintor hu dapur do. Mintor hu dapur do anggo parumaen sonari. Atap pala ni ai do mambaen mabiar na maposo on. Ah, lang pala marrumah tangga au. Ai hu dida pe rumah lang adong sonai na mambaen malas ni uhur ni nini. Nah, Marta bani panorang ai, mintor hosei do ia mangkobaskon Bapa Inang, manamui haganupan na adong ijai. Apakah dia seorang perempuan yang baik bani teks ni ambilatta on? Luar biasa kan? Luar biasa. Jadi dalam hal on dia memperlihatkan sikap si partamue. Na paduahon, Maria, Maria maraha do on? Dungkon si roh Jesus, apa yang dia lakukan? Mintor hundul ia i toru ni nahei ni Jesus, manangihon ia mar. Jujurlah kita Bapa Inang, anggo dong ma sonon parinangon, dong roh tamu hu rumah, mintor hundul ma, misalni roh pandita ge. Ah, roh pandita mintor hundul homa inang ai, i samping ni, ayah, habamuan, mana hujan. Anggo bapa ai pasti nunma bolang-bolang. Nah. Mangkatahon, dari segi budaya memang songon na bertolak belakang do teks ni ambilatta on. Karena idah hita sikap Maria bani panorang ai, mintor hundul ia ijai, itangih-tangihon ma Jesus mar. Dari dua gambaran on. Pori hita ma dalahi, naboru na sonaha do maroso hita mangidah sonon. Pilihan do ai da. Ulang ge, au anggo inang boru Saragih ai marmasak jago, anggo inang boru Purba ai, ai mintor ra manangihon hata, berarti maningon dua si do bakku, lang sonai ma tene. Ulang kan halani dong dua si kan. Kalau kita disuruh memilih pasti kita punya pilihan kan? Pasti punya pilihan. Tapi idah hita mananget-nanget koreksi hita dari dua sikap na hinan on merespon atas ketika Yesus bersama-sama dengan mereka marlajar hita humbani Maria. Na parlobe, Marta, Marta ijon domma ipataridahkon holong ni hubani Jesus, itamui do halak na mabue ai. Yang pertama sekali memang mangidangi do ia. Ini sikap yang pertama, mangidangi. Tapi ibagas pangidangion ai inang bapa, ternyata terjerumus ia, tersibukkan dia oleh banyak hal. Jadi sanggah roh Jesus, boi do lang gabe lang marsahap diri pakon tamu. Halani mintor laho ma diri mangalop kue, tisu dope, mangalop on dope. Tading tamu. Lang iparsahapkon se, dungkon si, eh, mulak ma nami da. Oh, ai do mulak ma nasiam, mulak ma nasiam nini. Karena apa? Jadi ijon, Marta memang dia mau melayani. Sirsir do ia melayani da. Lang tanggung-tanggung ia dalam melayani. Tapi ijon idah hita, dia terjerumus, gabe terpecah pikiran ni hujai hujon. Laho ma hujai hujon, akhirni anggo idah hita bani teks ni ambilatta on, fokus Marta jatuh kepada pelayanan, bukan kepada pribadi yang dilayaninya. On ma na gati terjadi Bapa Inang. Hinari kan marolop-olop ma hita, pesta olop-olop. Domma ibentuk panitia ni i Lubang Buaya. Datang lewat hita kan. Boi do Bapa Inang, ketika kita sudah terpilih ke dalam kepanitiaan, mintor siap do hita, tigan ma hita marrapat. Ah, marrapat ma on. Isahapi ma haganupan hujai hujon. Dobkonsi isahapi hujai hujon ada banyak hal yang dibicarakan, tapi boi do ai hanya sebatas fokus kita kepada pelayanan, naha asi jago. Asi mantap ma sahali on bahita. Halani hita tuan rumah. Jadi pelayanan itu ditujukan bukan lagi kepada Yesus, tapi kepada ya hita. Naha asi mantap hita. Ulang be songon halak ai be. Si dia nari ai menu ni. Aha ni pe makanan ni pe na 35 ribu do, hita bahen hita sahalion par 50 ma bahen hita sahalion. Pelayanan iya mau terbaik. Sihol sijengesan. Tapi gabe lupa yang mana mau kita prioritaskan Bapa Inang. Nah, marlajar humbani si Marta bani panorang ai benar. Dia tersibukkan bahkan merasa dia sudah sungguh-sungguh melayani Tuhan. Bereng hita ma, ase pag ia mandohori Jesus. Protes do ia da. Aha protes ni? Tuhan, ayat 40 ai. Ai lang ididah Ham anggikku ai, sahalak au do na marugas i. Ise do na isalahkon ijon? Bukan hanya Maria yang disalahkan, tapi ai hape lang ipareksa Ham. Nah, Tuhan pe isalahkon ma. Ya suruh tik marhorja sada boru anta. Nah, ya kat ku sana ma. Jadi ijon ada perasaan dalam diri Marta, dia sudah melakukan yang terbaik bagi Tuhan. Dia merasa dia sudah survive dalam melakukan hal. Bahkan dia berani menyalahkan orang lain. Anggo nokkan usihon Bapa Inang ibagas panitiaan, songgak-songgak pe dong me jon, pandita pe jongjong ijai. Ai hape pandita tertib acara on langsung nontoran ijon nini ma. Nah, si jenges on do benota ganup mai protes ganup karena dia merasa. Hati-hati hita bani panorang on Bapa Inang. Dalam ibadah, boi hita mempersiapkan ibadah, tapi ada banyak yang terluka. Ada banyak yang tersakiti, bahkan ada banyak yang terpinggirkan. Marlajar hita humbani bagaimana Marta manamue Yesus. Nah, dear do anggo pangidangion, dear. Pangidangion luar biasa. Pelayanan harus luar biasa, jelas. Baru na paduahon karakter humbani Maria. Karakter dari seorang Maria, anggo ididah hita bani teks ni ambilanta on, dia memang sudah memilih prioritas yang tepat, duduk di dekat kaki Tuhan Yesus, hal yang dalam konteks bani panorang ai anggo dong na roh hundul ijai, berarti dia siap untuk merendahkan diri, siap mau belajar, siap untuk diperlengkapi. Ijon ma idah hita luar biasa ni Maria, dia memilih suatu kesempatan itu berhubungan, bersekutu dengan Tuhan di tengah-tengah kesibukan ni Bapa Inang. Sebagai adik, pasti seharusnya dia harus menolong kakaknya. Nai do ni botoh hita dah. Mangurupi do ma kakak diri. Lang na paturut hon ma kakak diri marhorja diri hundul-hundul. Lang nai do. Tapi Yesus mangidah ijon dari Maria. Maria tahu ini kesempatan bagiku. On peluang do hubangku on, maka aku harus meninggalkan segala aktivitasku dan aku mau memilih duduk di bawah kaki Yesus dan mendengarkan dia berfirman kepada aku. On ma na sinobut ai mamilih bagian na tang si dearan. Dear do mangidangi, dear. Tapi sonaha, ketika iperhadapkan nokkan ai, ketika Maria ai mamilih untuk mendengarkan hata ni Tuhan. Nah, koreksi hita, ini tanggapan kita. Tanggapan kita bisa berbeda-beda. Boi do marosi hita humbani si Marta, boi do marosi hita humbani si Maria. Tapi bagaimana dengan Yesus? Kita lihat dalam ayat 41. Inilah jawab Yesus. Nini Tuhan Jesus ma mambalosi, Marta, Marta, buei do isarihon anjaha isusahkon uhurmu. Adakah kita mengeluh mengerjakan sesuatu Inang Bapa? Mulai puho use das hubani na laho puho use. Kita sudah dipenuhi dengan sai on ma use, sai an ma use, sai an lalap ganup. Kita merasa sudah sibuk sekali dalam melayani Tuhan, padahal orang tidak merasa dilayani. Ngeri do ai dah. Loja me hita hujai hujon, songon hita ma si sibukan. Ama padahal orang tidak ada merasakan, Yesus nggak ada. Dan Yesus mangecam bani, lang mangecam, tapi Yesus mangkatahon bani panorang ai, isarihon anjaha isusahkon uhurmu. Berarti hati-hati hita bani panorang on. Mungkin kita sibuk dalam pekerjaan kita, padahal itu kita hanya mengerjakan kekosongan Bapa Inang. Lang mambere malas ni uhur hubanta. Salpu sonai patar use. Isusi nasiam pe kain bani panorang on patar kotor do use ai. Iya kan? Tapi anggo marungut-ungut nasiam manusi on, patar pe kotor do use ai. Anggo lalap ma halani ai hita marungut-ungut untuk apa juga kan? Jadi nanget ipareksa hita bani pardalanan ni goluhta on, isusahi Ham uhurmu nini Jesus hubani si, ya hundul jenges lobei ijon. Maka dia memuji dompak si Maria. Apa yang dikatakan? Sada do na porlu. Aha ma ai? Ipilih si Maria do rupei si dearan. Luar biasa tene. Bapa Inang aha artini? Artini ijon, sebelum kita melakukan segala sesuatu, dasarnya adalah sirsir hita manangihon hata ni Tuhan. Dasar kita melayani apapun itu Bapa Inang adalah sirsir parlobei hita manangihon hata ni, halani ai do na gabe sumber kekuatan, ai do na mambere hita panotap, ai do na mangajari hita ase boi hita mangidangi haganupan. Jadi lang terjadi be Inang Bapa banyak orang pelayan, banyak pelayan hari ini merasa kekeringan. Karena apa? Dia hanya sibuk ke sana, hujai hujon, hujai hujon. Dia tidak merasa terpenuhi. Dia merasa kekeringan. Karena apa? Lupa ia manarihon na porlu bani Bapa Inang. Isangka ia na porlu bani on do. Padahal dalam diri na porlu adalah bagaimana firman itu memperlengkapi dia. Age hubanta bani panorang on. Rado loja hita ganup ari. Puas pais hita hujai hujon, hape lupa hita mangisi paruhuranta on marhitehon hata ni Tuhan Naibata. Halani ai lang pala ganjang nini uhur nami sonaha penekanan ni teks ni ambilanta on na parlobei, hita haganupan lang laho mempersoalhon apakah yang mana yang terbaik pendeta, pelayanan kah atau penyembahan? Halani penyembahan do na ibahen ni si Maria kan? Sirsir mana? Atau pelayanan. Pelayanan boi do ai marhitehon haganupan horja. Bukan persoalan yang mana yang terbesar, yang mana yang terpenting Bapa Inang. Tapi ini berbicara tentang prioritas ibagas goluhta on. Aha do na porlu sonari Bapa Inang, kebutuhanta. Keinginan banyak sekali. Tapi kita harus pilih yang paling. Ada banyak sekarang kata-kata yang mau kita ucapkan, tapi harus kita pilih kata yang memang perlu. Jadi haganupan on ma iajari hita memilih na tang siporlunan. Na tang si, itu yang mau kita pilih hari ini. Ase ulang gabe sisoya-soya. Ase ulang sia-sia haganupan. Itu yang pertama. Yang kedua, hari ini kita diajarkan bahwa ase ulang namin hita melayani namun di dalam kekosongan, tapi marilah kita melayani. Yang pertama sekali adalah sirsir hita manangihon hata ni Tuhan Naibata. Sehingga pelayanan yang didasarkan pada hubungan yang kuat dengan Tuhan akan jauh lebih efektif. Anggo hita sekedar lahou mangidangi dassa hita. Jadi pertama sekali kita diperlengkapi. Na parpudi sahali Bapa Inang sebagai koreksi homa. Apakah sering ibadahta terganggu oleh hanya karena kesibukan kita? Sibuk do si Marta, jorse do nokkanai. Gati do terganggu ibadahta oleh karena kesibukanta Inang Bapa? Ulang ibere hita sisa panorangta hubani Tuhan. Atau kita ulang ibere hita sisa-sisa panorangta. Ro do ham marpea ari aha na tigan do dong kegiatanta. Mangidah ma anggo sompat holi au. Anggo sompat holi. Naha do ai. Naha ma ita mangidah. Ini dari kita itu jawab humbanta do ai. Husahon pe anggo naha holi adong dope horjangku mungkin. Hita haganupan, isebutkan nami porlu do haganupan, porlu. Tapi yang mana yang paling penting ibagas goluhta on? Ulang lupa hita bani pasal ai tene. Baru refleksi homa hubani ambilan partonggoan. Tading hita dong ambilan partonggoanta? Atap lang hali ambilan partonggoan. Songon nokkanai ma lobei. Sodap do manangar doding ni bapa nokkanai? Sodap tumang? Aha ma pesanni? Adong do na mamboto pesanni? Ulang-ulang sonai ibadahta Bapa Inang, on ma nini sobut nokkanai kita nikmati. Wah, sodap nokkanai bapa ai, opat sidea mandoding nokkanai. Sodap tumang. Mantap sidea mandoding nini. Aha ma isi ni doding nokkanai nini. Aha do ge. Hati-hati ibadah yang seperti itu Bapa Inang. Nah, hati-hati hita bani. Jangan-jangan ibadah, tapi kan memang kita sanggah on, tapi lang marbuah bani. Jadi ijon isebutkan nami memang bani teks ambilanta on. Ketika kita sudah mendengarkan Tuhan, itu yang akan mengajari kita lahou marugas. Tanpa perlengkapan yang daripada Tuhan, lang tarbahen hita marugas ibagas na sintong. Maka akan tubuh sungut-sungut ibagas uhurta dalam melakukan segala sesuatu. Jadi ai ma nini uhur nami na parpudi, gabe koreksi ma on hubanta, mari kita berikan waktu yang terbaik bagi Tuhan. Memang kita persiapkan waktu kita. Anggo nini orang tua, untuk durung-durungni pe domma ipersiapkan nantuari. Untuk bajuni pe domma igosokni hari Kamis, itu gambaran. Untuk hari Rabu pe domma iboto, ah, mau pakai pe hari Ahad. Sudah ada persiapan dalam dirinya. Lang ari Minggu, tidak, tapi bere hita ma tongon panorang sijengesan hubani Tuhan Naibata. Ulang sisa-sisa ibere hita. Memang itulah yang mau kita berikan untuk Tuhan Naibata. Martonggo ma hita. Bapa nami na i surga, terima kasih Bamu tongon Tuhan, ipasingat Ham hanami ase bani pardalanan ni goluh nami on ada banyak tawaran dunia, sehingga sulit bagi kami untuk memilih yang mana yang terbaik dalam hidup kami. Tapi na pinasirsir-Mu tongon Tuhan pasti ai do sidearan. Tapi gati bertolak belakang pakon keinginan nami. Kami menginginkan itu, Tuhan mengharapkan begini. Ajari Ham ma hanami Bapa, lahou patundukkon diri nami manangihon hata-Mu. Ase boi hanami Bapa mamilih. Idah Ham do na masa bani akkula ni sidea. Na ibagas na hurang sehat tongon Bapa. Halani ai Bapa, tamparhon Ham